Buari lok sewong abong amna sona ngolok actress member, arokke ngok kumpasudung apém, ngo Junmoni Noro. Silo Buari lok sewong abong émnam dém shooting pamnam idung. Gan dém motlob ngoluké Bhaskor Sungkurang aru Junmoni Paengba. Iyar direction korise amar Abhijit Taid aru Rajkumar Sungkurang. Odokké cast korise ngoluké appíngé kangkinnam Nabadip Kutumda aru Dinesh Sungkurang aru moi. Odokké Apenge. Nok jagaram lebisi botoman je nok. Ngokké okum Golaghat Puroni Naromari. Acha, gídung jaga dé okolon, gídung jaga dé? Sé Gogamukh Dorge. O, Gogamukh Dorge. Ba, nol, tadu pada ইমান দূৰৰ পৰা শ্বুটিং কৰিবলৈ আহিছে। আচ্ছা, ন শ্বুটিংটোত ন কষ্ট নহয় নেকি? ইমান দূৰৰ পৰা আহি? কষ্ট হৈছে, বহুত কষ্ট হৈছে, ballu মতলব khujur mai. অ, কষ্ট। কষ্ট আপোনাৰ কষ্ট ৰাখবি, আমি তাকে মপা দেই। Acha. Acha, ekai Chupa, odokké dekaiyé, bulu kapé kapé soyén ba kapé kapé shooting idun, édém ngo dekai lagiyé. Nolu video dém skip mapé last dopé kabom na dutok. Ei? Buari lok sewong abong. Buari lok sewong abong, ek number. Amar actor ahi gol. Odokké kapé bro, nolu silo jatra adung shooting dém ipam na. Asin dé ajor unai guide unai ajar lu jibang dé. Aipé méngpodung paibo na. So shooting bohut dinor murot silo béglangkula. So aipé méngpodung ko. Video bilang kuma apa dulangkula. So, aipé méngpodung, bas.